可能都要在那边。 哎，这样，哎呀，你那，在你们那。 这个一定要过。那你带你给我上什么？ 没关系啊，我们就 没关系，没关系，在这里。 Caay ka somowal kami, namo, mafana' kami to to'as namo. Ano mi'orongay kira to, oking kira to to'as tiya ho. O niyam o taytay, mi'orongan to to'as. Caay ka lecad. Haw, han ako a somowal kita haw. Na cima ko satapangay ta tayni, sa'ayaw ta tayni. Na iraay to kami i 'ayaw. Way, haw, haw. O finawlan ko mimaanay haw, nawhani ko pikadkad ita to no to'as ko koya demak. Ta cima hakiya ko malo pidoydoyan ta to nifafaway, kona 'orip ako, ya sanay a faloco' ita, sa misanga' kami koninian. Caay ko maan konini, nawhan 我们很需要 koninian a ngasaw hananay. Mangal ko pasawti. Ato i kaka no nika fokil no i waliay ko i satipay, i 'ayaway macomod no Kaping. Kaping han tayni 是满清 la ho. Ta Ripong, Ripong. Ta 国民政府 caay ko Kaping ira, o 民国 han to kora ira, ano 很清楚 pi 分析 to niya haw. Hay, na kira i kakapingan a macomod kora sakit, timol, so tangasa i Kalingko haw, i 'ayaw to kora ira a makefoh, pitiya Pilahecadan, pilahecadan haw. Saka, latek itiya a marawraw, ini to, saka, so no 'orip no to'as namo. 所以也是会 caay to ka kilim kamo, awaay to matiraay a rikec no salawinawina. Kami o pasawali haw, i koray, i comod dato, 比较野蛮 a pasawali. Sa caho kateping no satipay a misowalan no koda ini na 长老 ini haw, 我们是比较野蛮, 比较文明 kamo satipay. Ano ko somowal ira haw. Sa, oninian a kamatini ta mikilim to na ngasaw. Ay, iraay to ko panganganan ita, saan ira. Na kita saan ini haw. 姓张、姓王、姓李、姓张, malikaka ko roma haw. Ako ngangan, masa ko nengneng no to'as ko matiraay. O roma hakiya kora wawa. Caay ka sa ko mato'asay ita minengneng kita na. 所以，有的时候我们就要自己去想一想。很需要 kita misanga' to niyan, nangan han ko no Taywan, 一中全会 so Taywan, haw, cipaytay so nara, mita saan tay, ano saan siyan. Aya, deng ya akong kafana'an, aca ya aco, tangasa i takowanan, aca setay, wawa o, 最多五代 tisona, hatira ko kafana'an, 甚至 atek 三代 kafana'an, onini ko kalimelaan, ko sapisanga' toninian a demak, a faco, faco han niyam ko, keno roma niyaro' faco sa, fat sanay haw. Sa, o faco han niyam, 一个原则 la, ano niyam, pasawali, Amis, o 原则 nira, o niyan, o 架构, o niyan, o faco nira haw, sa ta mitahidang i tamanan, na tolo to a miheca kami, mirakat to na nini a demak, ikaw nira haw, saan ka, romilit ko rakat na sowal niyam, a palosiyam kami. Nanay toko to itiniay haw, pakayni sa kitanan to o tayniay, kamo to mamafana', pasifana' to i cowacowaay. Sa ikoray to konian demak, sa to sa sowal ni 长老 ci 'Ayaw kami haw. Nanay misangasaw kita to kailisinan. Rato, sakira canto ita, aka to picamol to romaroma fidacadan, 要联合 sa kami haw. 不要了。 Cangra sa mita'al ci, 什么什么事而聚 sa haw. Teked han nangra, kita sa no camolen nangra. Nanay 以后 kita o Amis Pangcah, sa teked han sa Pangcah. Ta, sangasaw, misangasaw. Cako ma'ayah kiya, sa kami kira. 也许更理解 kita, masacecay ko faloco' kita, caay to ka matiya inay mapawpaw ko harateng, halo tolo sato ita, mafana'an. Aka kita pihiya, piloloh to wawa haw. 为什么？ Aki tini kitanan a mafokil kita kira, 所以 samaanen ta, wawa sa ita, hakeno, hakeno sa wawa. Maanen ta. 所以 tini kitanan satapang mirikec ita, midodo ko wawa. Ano sa'elin na demak tani haw. 也许 ira ko heci na mitayalan ta tini. 不是一天两天，一年两年 ko matiraay demak nira haw. 几十年都嘛呀, no Kaping, no Lipu, no 民国 kita 了，是啊，我是很，你说我们一年两年就做好，不可能的事啊。可是 ira to ko rami nira haw, cowa, cowa to haw, konini a kakalimelaan ta, cowa koninian haw, nanay tanta koninian, ta sifana'an ta ko wawawawa, cowacowaay, sanay to no faloco' niyam, saka, ano masamaan ko namo a faloco' haw, ta ira ko malopac tekan iya mirepet kona ikor no ninian, lato, misanga' ita to hiya, to ya 成果发表会 hananay, Tahira ko 教授 yo, tayni, haw, ata itira i 原民馆, ayaw itira kami 评审, 原民馆 itira kami, tahira han 几个教授, malo 评论 cangra, haw, to nano misowal ita, 其实 cangra ko nano i codaday, codaday ko nano a fana', kita sa, itira i laloma' kita, 往外看 kita, o maro'ay kita haw, 我们的最正. Cangra sa, o nengnengan nangra i codad ko nangra haw, 所以有的时候有落差都没有关系, 谁对谁错, awaay ko mararaway, 'emak to i konini han, o 'orip ta kora kira. Cima ko somowalay to mapotoy sanay, awaay ko mararaway to sowal no kahacecay ita. Ay, matamaay koninian. O hanen ta ko faloco' haw. Ato, awaay to ko mangiyangiay nora ngasaw ita, ay, pasiyay, pasiyay. Asa kita haw. Ta, oninian ko 组织 na, ano ba, 第一个, banan ta pikilim to ni, ngasaw ta haw. O pinang tayni, mikadafo koni, mikadafo. Itiya ho, o ina kiyami haw, o ina ko rayray no to'as tiya ho, haw, a masamaan, a mikadafoay ko fa'inayan, nika tahira i akong ta, awa to pinang yo. Ato, mikadafoay to ki ama ita, tayra i akong ita haw. 那个也没关系, o akong ta kini haw, fafay ta, o ina to. 一定是妈妈来上去。所以 onini a rayray, ya mikadafoay haw, caan ita, 不重要 caay ka saan. O mako, mama ko mikadafoay, mama ko mito'asan, ano ko kora, no mamaay ko ira, cecino, o ngasaw no mama kora, ca, o fa. Haw. 所以 mito'asan ako kora, mako ya monali, o ina. Ako a, sa i kapkap, na ako ra. Sa, hanen ta ko kilim to ngasaw ita, ta cipinang kita, ay, no mama kini, no ina kini. Mata tira i siko, awaay to ko pinang nangra. 我究竟是爸爸呢还是妈妈？Licay niyam milicay, o tomok kora. I 如果像, masanay kora namo saw, awa to ko pinang niyam tingin, han niyam milicay kora. Tomok itira i, ya, i 如果. Itira haw. Hay, licay han no kiya ina ako haw. Ira ci ama ako pitingilan sa ko sowal. 所以我们都搞不清楚. 那 ano so'elin awa to pinang namo siko, ay to sapa, ka ano mo anini, ano ko somowal. Ay, 所以, ano masamaan to, mikadafoay, 我们暂时放在一边, 不是不重要. Ano, ina ita, ano mikadafoay, laloma'an haw, pito'asan ako ira, ano, pito'asan. Ira ko ngasaw nora. Kita to, na ita haw, kiniay nora ko ngasaw. Kira, 所以不会混合, 不会混合啦. Ano so'elin aso o milipotan kiso haw, 就看你的认知的问题. Kira ko tiya ano mihokocay takowanan sa kiso, 你去找那一边. 可是还是 pamangan iso, 你说的 milipotan, kaka ko ni sa kiso, 你要说, 人家 milipotan sa na, hanen ko kolo 就 kini to, kapitan to tiya ngasaw, hanen na. 就 matamaay to, ano hanen ta ko faloco' haw, ano somowal to ngasaw to loma' namo haw. Pakayni a miloyloy tayra i kafkang, ta, ira to ko ta'adoan, so mikilim to sowal, hay to a, yo, mangan ta kira, matika ko cisera to kira haw, ta ko ina ako ciangaw, ta, mali', 就是那么简单. 前面 ano sa, tilid ko no mama ako, kako, no ina ako, mama ako, ya, ato 夫妻同本 to ko mama la, to rira i laloma'. Kira, 一般的资料 Taycay, no ina ako, ta, no ngasaw, ano hanen ta haw, 就很清楚 to ko niyam a pipangangan ita to mangan ita, mafana' to kita to rayray, wawa ita, mafana' to. Ano hanen ta ko kikilim ta haw, caay to kaci, karawraw kita haw, aka kamatiya itira i sakipay, 太文明 cangra, kami 云南人的确是还算是有人呐。 Kami, ano, somowal haw, ay, 来，这么多。 我来再做一下那个说明。那个，刚刚那个李老师讲的都是希望我们这个，iya, ita, ini, 因为我在教育界已经很久了，我 papinang a hatiniay a kamangay，哦，因为他不知道他是谁， 哦，而且他的爸爸妈妈哦都不会讲了，连自己的话都不会讲了，所以呢，我们很希望就是说，kikinin ni ta ini satapang kitanan，我们开始从自己建立信心。 因为我在大陆那边的话，那边的人，我5000年我就是姓郑，我5000年我就是，我们没有日本时代，我讲啊，你讲 Tanaka 这样念，哦，然后要用日本的姓念 Tanaka san，哎，你对民国姓张 san，我爷爷那边的 malikaka 哎哦，tatoloay，一个姓高，一个姓张，一个姓陈吧，那个是蛮难过的。所以我们的这个名字啊，那么阿兵大刚刚讲，去算命算不准啊，都算不准啊，今天，所以我们很希望就是说， 给 Linda 他帮我们建立自己的信心。Cima kiso，等一下你来报告的时候，你就说我是谁，听我妈妈说，最后嘛，你嘛，我们刚刚呢，哦，你怎么在鼓励那样，哦，你所知道的把那些讲出来就好了，哦，然后我们这边呢，我们会录音，录音起来，我们慢慢斗，然后以后会变成一本书，然后 nikona ngasaw a ngangan no mita 总共44个，好。Ano ikor kako toninian kiya, pakatingo nako tira ciampi. Toninian a Kiwit, ano nani cowa kona Kiwit a niyaro', 我们可能会查到他的地址，然后从哪边搬到哪里，又搬到哪里，搬到哪里，可能 maka ano kora dodo, toninian kora pi, 从你们的身上，我们就可以找到这些资料。 那个 ano sanga'an koni 为什么要做这个哦？然后我把它讲，就是希望就是说，因为我们都是花东那边，safaloay kita, safaloay kita 好，我 piketingan no faloco' ita，因为我们不是这边的人，谁的好，sanga sawen ta itini, 哦，sanga' han tako na 有一年的丰年祭的时候，人家说你李老师说，你一个丰年祭有半天或是一天的，哎，就一天，你看我一条猪杀给你，啊，我们干嘛，tengteng han tako，杀了 wina wina， 啊，我当然，所以我们很希望是后面的事情是这样，让以后的年轻人，现在的小朋友都知道他是谁。Anay kora, kora tengteni. Kora roma sato a sasowalen kora, o maan kora ngasaw. Wakatini kiya, kora ngasaw haw. Ya irang ita, ya remes ita, no liteng kora anan, miketingay kisowanan. 啊，现在啊，是现在能够留在你的身上的那个血统啊，o ngasaw kora. 哎呀，努力等于说讲，你讲到不会也好，什么什么，到最后留在你身上的血，就是我们的姓。 Miketingay i tatirengan iso, o ngasaw kora. 啊，所以我希望大家能够知道一下，你们，啊，那后面一下，对，你知道多少你就讲。你讲你自己的就好了，不要讲别人的。 Anay kami, ya kafana'an ay iso, 你的记忆的，你没有跟说，什么那巴拉邦摩托阿塞到哪里？Anay kami, 我们那 kami，哎，你就讲这些就够了，哦，那可能会，我们会有一个录影机哈，我们会录起来，然后我们会慢慢地斗， 然后我们很希望就是以后会变成一本书，然后 o tato'oran ita, o so'elinay ita a 族谱也好，哦，氏族的，那个等，把它给认证下来，啊，计划呢。 所以现在目前的话已经3年多了，一直在做这个。然后，ano 下一次你要来的时候，第一个我希望打电话，我准备便当，哦，我免费便当给你。 啊，还有一件事情，为什么要给你便当？我希望你回去的时候，打问给隔壁邻居，我们去吃晚餐啊，我请客嘛，好不好？那就这样的话呢，haloman nga malosoyan kona pikilim tato ngasaw ita. O, ano tafoan ta o kalimelaan koni sa kami. 所以我们尽量把这些消息哦，发放出去这样。好，我们就，希望我还要再发发算。啊，张老师，魏老师，议员，各位同学，大家晚安。 晚安。 嗨，哦，我们上上个礼拜，我说了的，这次我们趁着这个清明节的时候，回家的时候，我们要去了解一下，能够做到的资料，我们尽量去收集，参加。 所以的一定要，所以我觉得很荣幸，我这次回去有用到的，复原那个洪金福的爸爸，及 他们李秀兰的爸爸，哎，比较知道，比较认 识。因为他是吉达木，还吉达木，干过许文忠还。我那时候我去我堂哥的，哦，堂弟的家里，你知道吗？我那时候一定要准备回去，要上来了。 4月5号，makalah kira kami tiya. Ira kiya mama, tayra, misalama. Ira kiya mama, mafana' matiya tona rayray no ngasaw a tona katiya. Saan ko faloco' ako. Ta, milicay ako tiya mama, mama, mafana' iso to ngasaw, ngangan no ngasaw? Nima mafokil. O maan ko no miso a ngasawan ani? Cowa o Kiwit. Kiwit. Kiwit cira. O ina, ya, ina, fai. Ano ko i? Safataan. Safataan sa. I sa ko aro' nira. Ko no kira fai, kira fai. I Fataan a tamdaw. Ano kira sowal nira kira, ha, ira aca ko Fataan a ngasaw kira a ngangan. Sa aca ko faloco' no mako a matapira, 因为我们过去讲不知道嘛。 Ira aca ko ni sa, 我感到很荣幸的，ira aca ko nipangangan aca ngasaw no Fataan sa. Malicay aca ko kira pacilalan kako, ano ko ina ako cira, cinakaw, ano, tira i kangkonga, palisan kami sa, tira i kangkonga. Ano, o tara sa, 这样子。Masa, nai ko na, kira pacilalan, ano, ka, apa kongko nira. I cen wa, i kawali, o kira, o kira tararan, ano, nai. Ta, o lalit, o law sa. Nawhani, ano o Pangcah itiya i, 为了 pakayni i pi'adop, o ina, ina saan sa. Tara, na Pangcah itira i, na tararan han i, 整个都是 o pacilalan sa, kira tararan, ta o lalit, ta o law sanay. Mafana' kiso tira, ano o law, ano o law saan. 因为那时候, pakira i pi'adop, ma, enter, enter. Kucang, 那时候 naro dan, iya, mangangkapira ko loma' itira, itiya sa. Ci enter itira pi'adop sa. Tolo han itira loma' itira, itira i na tararan sa. Ta, matolo' amin kira tararan i, ta, halo o lalit, matolo' sa. Ta, na o law sa i. Saka amin mata ko o law i. Ma o laway no, na acemel kira o law sa. Ta kira, o law han kira o law saan ma. Nani pi cay, mararangi sa. Mararangi to sa. Mana saan, ta kira, ta, 那时候已经也是两三百年前的事情，马拉拉拉、马拉拉拉，都跟你说的。这个了，那把其他人说的，你，我打第一还跟你说。Malinasa, so tara i fakum, wasit mo, O sa Maraay, itira i Pasongan. Itira Pasongan, kira Pacilalan, nanay. Ano itini i 中国, itini i 山谷这边的话, i Samarayay, itira i Mangkoloye. Sikano. Sikano. Ay, Sikano, itira sa. Ay, itira i Ciramita, itira i, ta, Ciaraay. Itira i 玉里那一带。 Ira, ira, he ampolo. Hay, itira ka, kira pacidal, hay. Sa, o maan aca haw sa kami. 那在那时候的 i, alinah, sa, itira i, 现在的复原。 复原. Saka, i 复原 ni, hay, kono pacidalan. Ano, ngasaw, 白沙的 ano, 也是有这个名称在，所以说，哎呀，所以我们讲的说50几个可能还不止，真正的还是不止。 Ano, 大概啦，因为那时候很可惜嘛，他约好了，他们都时间约在那个花莲嘛相会，这个了，没有多少的时间啊，把你在家妈妈，所以 tira sa kira pi, mica sa no mako to pakira sa i, pacidalan ka, Ano cira tani, mokay ako, tiko ako tani, mica ako tani, ala anto ko 录音机 itiya, ko caciyaw so, hana kiya mama, kiya mama anto sa, 那个，是，他关，那个记忆还是很清楚，kiya mama, 洪金福的爸爸。 Liliya, 是 Liliya 的爸爸，是很清楚，所以他很了解这个事情，所以说，可能，所以我也找，我想说，这几天回去，弄多一点时间，跟他了解一下，把今天的 no mita a masamic a misa a ngasaw, ano awa to cira ni, 可能要找到一个 比较了解到的人的话，可能就很少。所以我们就趁这个机会，ano cima ko kananaman no mita, kafana'an no mita to mato'asay, 记忆还很好的，最好就是要早点去找他，不要找到已经不在了，我去找他了，很可惜。 哦，对对，那，ano matoka kita 等于，我们今天这种的活动，很可惜，那可能我们没有办法深入到更深的、更了解到我们的 lalenggawa, ngasaw, rayray. Rayray, ano, saka 'Amis ko ngasaw, hay, rayray. 对，马少， 马少。 我来认识，脉络。哎，脉络，我让。 Mahaen ako ni sa, kita to a salikaka kami ni, aka katoka. Ano ira to, ma'araw ko cima mato'asay to, aka kangodo a micay. 要证明自己是原住民，要了解，知道要如何去了解我们是，masa 那个 ngasaw no mita, 就要从长辈、年长的人啊，了解应该是比较切实那一个。我们是半路上啊，我们什么不知道，只是听到阿公讲的，爸爸，甚至爸爸像我的，我你妈妈还跟我们阿爸跟那个，ina no miso, pacidalan, o kako i,